Khristawui mingli leikashiya ichāra kala ivānaobing, nathum saikorali chingri hairanu. Chili langmeida nathum saikorali Christmas wui ringkaphā salam sāli. Christmas ringphāmeiranu. Christmas hi Jishu Khrista kapharāwui phanitna. John chapter 1 verse 1 to 14 li kapihaida, hithāda kapihaida lei. Haokaphokli tui chi leisai. Tui chi Vareli ngasosai, kala tui chi Varelāka. Kharewui eina tui chi Vareli ngasosai, kala tui chi phasā ngasāhaowa. Christmas hi Varena phasā ngasāda okathuili kharāwui phanitna. Huikhami Jishu Khrista rārāli kachi marānbingna hāngmarānmihairasaiya. Isaiah chapter 7 verse 14 li hithāda kapihaida leili, "Yanglu, ngalānao akhana naovaida mayarnao pharāra, kala awui ming Emmanuel hora." Ngalānaopa hili Varena awui kaphaning, Varewui khangarān ungshungkhavai shichinra da kharewui eina ngalānaopa hili Varena kapangkhui kahaina. Varena ali moreiwui eina ngākmihaowa. Avawui naopamli pamda leilakhawui eina thuida ngalānaopa hili moreina masāzangngasakmana. Anala morei masāmana, Varenala ali mathālāk eina ngākmihaowa moreiwui eina. Maramva a hi Vare naomayarawui ava ngasāki kachina. Kala ngalānaopa hiwui aming ithumna Ava Mary hoya. Kachikathāna Mariam dala hoya. Ava Mary khaleiwui vang eina anaomayara Jishu Khrista khaleina. Chieina ithum Christmas khamayon hili avalila ithum khayākashi phongshoksa. Example sāda, ithumwui shimwui alungli, khawui alungli, kachikathā avana nao pharākha, shimkhurwui mibingna ringphāya, avali salam sāya, khongnainaobing kala ngasotnaobing avali rālaga rāsamphanga, ali ringkaphā phongshoka, salam sāya, kala chiwui thili naoli samphangda naolila ringkaphā salam miya. Chithākhameina Ava Maryli ithum Christmas atam hili salam sāsa. Salam kasā hi kazingrao Gabrielna Ava Maryli salam kasā thāda ithum Ava Maryli salam sāsa. Kazingrao Gabriel china Ava Maryli hithāda hānga, "Salam Mariam, lukhamashanna puiting kahaiva, Prohona nali ngasotda lei" da salam rāsāya. Mi tarākhana Jishu Khristali mashitsangla Christmas mayonra. Mi tarākhana Ava Maryli mamayāla Christmas mayonra. Ithum chithāda masāhaiasa. Ithum Ava Maryli khayāshida Christmas mayonsa. Ithum Khristali shitsangda Christmas hi mayonsa. Isaiah, athang eina pākahai Isaiah 7 verse 14 li zangda khalei Emmanuel kaji hi Jishu Khristawui amingna. Ithumwui Jishu Khristawui Ava Maryli samphang kahaiwui thili, Jishu Khristali samphangda ali salam sāsa, ali khorumsa, awui sokhami pokhuisa. Khrista kapharāwui zingkum 2020 kashung haira. Kha phonglāk eina Christmas khamayon hi zingkum 1684 mang fuiya. Khiwui vang khala chilakha Vareshibingli marlāk eina rekkhakharekwui vang eina kharāna. Herod awungana Khrista pharāhaira kaji eina Khristali mamayāmana. Khristali sāthatkhavai sāi, kha Khristali maphākhuirarthuda Bethlehemli leida khalei, Khrista pharākhavai apam, kala chiwui khongnaili leida khaleiya naoshinaobing zingkum 2wui azingli leida khalei katongli sāthat haolu da Herod awungana khak tāmi haowa. Chiwui vang eina naoshinaobing tarākhali sāthat haowa. Matthew chapter 2 verse 16 kala 17 li pākha samphangra. Chiwui thili Vareshibingli rekkhakharek hi mangasāmlāk thuwa. Kala zingkum 64 AD wui eina Roman Emperor bingna, matailāk eina Emperor Nero na Vareshibingli zakshilāk eina rekkharek haowa. Hithāda Vareshibing phonglāk eina Christmas khamayon hi mararthuwa. Kha Roman Emperor Constantine the Great wui atamli ana Vareshibingwui vang khangachei tarākha khuirāmi. A khalattala Vareshi ngasāhaoda, a khalattala Vareshi ngasāhaoda, Vareshibingli khangachon ana tarākha miya. Awui contribution kathum, matailāk eina kathum lei. First na Edict of Milan, 315 AD li, ana lairik akha hithāda kapishokmiya. Chiya, Vareshibingli khipānakha rekkhakharek hi masāpaimara da ana lairik Edict of Milan hi ana kapishokmi. Second, the First Council of Nicaea 325, awui through eina council hi kapamna. Kala council hina Jishu Khrista hi Varelāka da church wui shitkasang chi council hina yarui saikorali chitheimiya. Third, 336 AD li Constantine the Great na lairik akha kapishokmiya, order akha kapishokmiya, order chiwui athishurda Vareshibingli khipākhanala rekkhakhare masāpaimara, kala 336 wui eina haophoklaga Vareshibing saikora khangachee, katharing maleilākla phonglāk eina Christmas hi mayonpaira da ana order akha shokmi haowa. Kala ana mungda khalei ngaleibing saikora chikum chiwui eina Christmas hi phonglāk eina mayonphok haowa. Roman Empire wui apambing chiya, England, Wales, Portugal, Spain, France, Italy, Luxembourg, Belgium, Romania, Moldova, Ukraine, Libya, Tunisia, Algeria, Morocco, Egypt, and Balkan. Hikathābing hina apam saikora hili 366 AD wui eina haophoklaga Christmas hi phonglāk eina khangachee maleilākla Vareshibing saikorana mayonphok haowa. Hikathā emperor, hikathā Vareshi kathāna leikasāwui vang hithāda aja ithumna Christmas hi phonglāk eina, ringphālāk eina, maholāk eina mayonda khaleina. Christmas kachi hi achālakhawui shapeshift tui Christ Mass wui eina kharāna. Hiwui kakhalatva Khristawui Mass kachina. The Mass of Christ. Chiwui vang eina leikashiya izarva kala ivānaobing, Christmas hi ithum mapung phālāk eina mayonsa chiakha, Khristawui Mass hili ithum vāzangser phalungra. Khristali ithum vāsamphang phalungra. Mass hili, Holy Mass vāzanglaga, ali vākhorumra, ali seihā asokhami vāpora, awui ashee asā samphanglaga, Christmas hi mathālāk eina, kashunglāk eina mayonki kachina. Arui iwui khanukva hi leida khalei hi crib na. Crib jiakha manger china. Manger jiakha achālakhawui mibingna sei keikhavai, simuk, silui, kala yao, me, sigui, haikhavai apamna. Arui hi semda khalei crib hili naoda makupranga, naoda kuphaiakha ithumna hili theiki kachi akha khani lei. Crib hili ithumna Ava Marywui ama haira, Jishu Khristawui ama haira, Joseph, kathara Josephwui ama hili haira, kala yaola theira, kazingraola leisāra, sirāla haisāra, kala khangatei mibingla ama hili haikahai theira. Hiwui kakhalatna khikhala laga, Khristali apam kachili pharā, kathāda pharā, a kapharā chitharan khipā mame ali rāsamphangkhala kachi hili chitheiki kachina. Chieina crib hili ithumna ama haida khalei hi, Khristali kathāda pharākhala da chitheimi khavai, yaruili tamchitheikhavai da crib hi kasemna. Chieina crib hi ithumna rāyanglaga, yo, Khristali sigui haikhavai apamli pharālamo. Khristali sei keikhavai apamli pharālamo. Chieina ithumna Bible Luke chapter 2 verse 7 li pākha samphangra, Jishu Khristali sigui khongshaili chipet haisāya kachi. Chithākha mashoilākla khare Jishu Khristana pikhuikhavai apam chi sigui khongshai, siguina phazākhavai, mangkhavai, shaikhavai, plate, kongphei chili ali pingasaka. Chithāda Jishu Khristali ichamchamlāk eina, vaishilāk eina ali sigui khongshaili chipethai, ali pharāya. Chieina crib hili rāyanglaga ithumna mathili kapheilaga, ya, iwui Proho, nali hithāda pharāla, Ava Mary, Joseph, da ithumwui ningli, Ava Maryli leikashi lukhamashan, Jishu Khristali lukhamashan, Jishu Khristali leikashi, ithumwui shitkasang chi mararmei ngasakki kachina. Chieina nganāda khaleiya nathum saikorali Christmas hi ringphāmeiranu, Christmas hi mapung phālāk eina, kashunglāk eina mayonsa, kakhalat leilāk eina mayonsa. Ava Maryli khayāshisa, Ava Maryli salam sāsa, Khristali khorumsa, thuklāk eina seihā sāsa, sokhami pokhuisa, chiwui thili, Khristali samphanghaiwui thili, ringkaphā sāda ithum lumshilāola sāsa, khangareola ngareosa, shimkhur athei asā phazā khangarumla phazā ngarumsa, kha Khristali masamphangla, Khristawui ashee asā masamphangla, Ava Maryli malahailaga ithum Christmas khamayon hi khamathā vāthaora, kakashung vāthaora. Chieina thuklāk eina machonlaga, ringphālāk eina, kashunglāk eina Christmas hi mayonkhavai sāsa, nathum saikorali chingrihairanu, Varena nathum saikorali somiranu.